Malä kɛ run waŋä ɣän Ci Brown Bol kä Naath International Radio America. Ruacɛ kɛ yɛ kɛ thok Naath kɛ thok nɛɛni ti Naath kɛ jɛn thaak wäl kɛl ɛmɛ dhɔr mi la cɔal kɛ Yorktown, Nebraska. Go̱o̱rä ɣöö bia tekɛ liɛŋ kɛ tɔ̱tɔ̱t ti gɔw ti bia liɛŋdiɛn nhɔk ɛn täämɛ. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kɛ jɛn 27 kɛ pay ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn ruɔ̱n 2018. Go̱o̱r ni ɣöö bia tëëŋ ɛ jɛn ɣöö Doctor Riek Machar Teny Dhurgon, the icon, the founder father of South Sudan, ca release kä jiɛɛl ëë ca la̱th thi̱n kɛ more than year and half. Mi lotdɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö bia tëëŋ ɛ yɛn Nuääri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛmɛn ni tëë nyi ɛ thil ɛm ɣöö ay ɣöö diaal tin te kä kɔn nɔri diaal kä Junub Sudan. Ɛn ɣöö kuäär an ca luny an täämɛn bɛ duɔl 24 kä pay ŋuan bɛ jɛ a tɛn. Go̱o̱r ni ɣöö bia tëë ŋäc kɛ kui̱dɛ yɛn Nuääri diaal tin kɔn ti ŋäc jɛ gat tɔt gat Machar Teny Dhurgon ni ɛŋa kä kɔn kä ɛŋa kä South Sudan. Mi lotni ɣöö ca luny kä confinement area in ca la̱th thi̱n. Ɛ jɛn ɛn go̱o̱r ɣöö bia tëë ŋäc kɛ kui̱dɛ ɛn täämɛ ɛn ɣöö kɛn ji̱ Jubɛ cikɛ lac ɛn jɛn ɔ. Mɛn dɔ̱diɛn cuëër ti cɔal i̱ ji̱ Jubɛ tɔ̱ tëëkɛ cuɛr kɛl mi ci duɔ̱ɔ̱r lɛ tuɔɔk ɛ jɛn i̱ ɛ MP kä wëë nyier ti tiɛɛni ti la nyiee kɛ wëë kɛ lomɛ ci liɛl nyiman puc. Ɛ Garamɔc cɔɔl rɔɔdɛ MP ɛ rapper la ruac cɔɔl ɛ buay kɛ kä ɛ Tuurol wala Tuurol whatever. Cɛ duɔ̱ɔ̱c jek ɛn täämɛ lomɛ nyier ti tiɛɛni. Ɛ cɛ nyaa wut kɛ mi la cɔal i̱ Tuur Lam cɛ wä ka̱p piny mi cɔal i̱ Nyagɔɔy. Ɛ mi cɔal i̱ Nyagɔɔy kiɛ Nyagɔɔy cɛ wä ka̱p piny ɛ cɛ puɔ̱c kuakä lɛ guic cɔɔl kɛ rɔɔk MP ni kɛn cuëër kɛn mi̱eth. Ɛ ci liɛl liɛn puɔ̱c gaŋ wi̱i̱ ni tëë riɛk inɛn ɛmɛ. Ɛ yɛn gaat ɛ tɔɔt ɛ tekɛ gat ɛ tɔɔt ɛmɔ ɛŋu cia liɛl ɛ go̱o̱r ɛ ŋuɛ̈t ɛmɔ ŋuɛ̈th ɛ liɛlɛ. Kɛ ɣöö cɛ nyan nath dhil lom kä cɔl ɛ rɔɔk MP bɛ ku la kuäär di. A Yecu Kritho raan Nadharɛth ɛ wi̱i̱ ni tëë riɛk ɛ ji̱ Jubɛ ti cuëëri nɛn ɛmɛ. Ɛn jɛ ɛnɔ täämɛ yɛn ji̱ pa̱n gak tin te kä United States of America. Tëëkɛ ram mi ci bath kä community dan kä wa̱a̱ cɛ ben kä America ni kɛ 1992. Dho̱o̱l ɛmɔ cɔl ciöt dee Lok Pajany, Lok Pajany Rɛt. Cɛn cɛ bath go̱o̱rkɛ jɛ kä diaal wä jɛ Lok ŋäc kɔn diaalɛ. Ca thi̱n ɛ puc niɛɛrɛ America mɛ kiɛ somewhere kä Iowa. So nɔmɔ go̱o̱rɛ ɣöö banɛ jɛ go̱o̱rɛ gua̱a̱ jɛn ɛ ram kɛl kä pa̱n gak community. Cua lɛ Lok Pajany Rɛt ɛn jɛn go̱o̱rkɛ jɛ ciɛ mani kɛ ɣöö cɛ disappear ni kɛ 1992. Nɔmɔ ni jɛn go̱o̱rɛ ɣöö bia liŋ mi luni ɣöö Nuer Community Development Services under the leadership of Gaa Cɔk Cɔk bɛ tekɛ Patriotic Party kɛ ɣöö 7 kä pay ŋuan ca kɔn diaal ca kɔn go̱r thi̱n. Wulaŋ Community Association of North America bɛ tekɛ Patriotic Party kɛ jɛn this weekend. Dhɔr mi la cɔl kɛ Omaha, Nebraska. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn go̱o̱rɛ ɣöö bia ŋa̱c ɛn ɣöö Doctor Riek Machar Teny Dhurgon, the icon, my boss, the man of South Sudan, ca release kä confinement area. Kɛ kɛn go̱o̱rɛ ɣöö bia liŋ kä Yorktown. Ɛ ɣän Ci Brown Bol kä Naath International Radio America here in USA.